Мы начинаем «Эртегилер». Поехали! Янъы йыл ман сизди, сыйлы ердеслер! Комедия-шамеди, тити-мити. А сен тити. От зала и со сцены идёт такая мощная энергетика. КВН «Эртегилер» басланувы ман баьринъизди де кутлайман. Берип тур да пиджагынъ, кыз не аьдемге бир акши. Янъы йылынъыз бан! Аьли, тилинъди коьрсетши, тилинъ баска ма? Янъы йылынъыз бан! Арслан, узын, сонъ коьрип алармыз. Янъы йылынъыз бан! Сен кайтип ойлайсынъ, яв? А мени алар ма экен? Янъы йылынъыз бан! Ондай яман хатынга мендей аьруьв эркек тийисли тувыл. Баьри кыйынлык эски йылда калсын. Йок, о сен инстаграмда йибергенсинъ ше, котыр точка бийке деп, о соша. Янъы йылынъыз бан! Биз мактанмасак, биз ким мактанаяк? Биз коппасмасак, биз ким коппасаяк? Да, да, аьли анъладык, айып этпе, погорячились. От лица нашей организации я хотел бы поздравить ногайский народ с Новым годом. Здоровья, счастья. Койшы сонъ, айттыр, койшы лучше. Ак юректен сизге Гульзарадынъ конак уьйи. Янъы йыл